Kobole nohoi. Mati bari tai bimar hobo para, David bimar hobo para, mati bari kheti bikai kena. Pet tu normal pet nohoi. Hoilebi etu phula la ase. Dhurile bi kiba ekta balloon te dhura nishina moikhan feel kuri ase. Moi doctor tu nohoi, hoilebi moi eni feel kuri ase. Aro hat khan, aro theng khan bi ena phuli ase, apni khan dikhi ase. Sabi? Hello guys, welcome back to my channel. Hope everyone is doing great. I'm also doing fine by the grace of God. Aji moi Tamlu Bosti te ahina ase, David la ghor te, aro ghor yate ase, osor te. To apni khan bhabna kuri thakibo. Wanching para Tamlu te kina iman easy para punchise, bhabna kuri thakibo. Etu to apni khan pichi te dikhibo. Hoilebi ki most important ase, ami khan etu first kam kuribo, etu pichi te moikhan alak necessary tu ena kuribo. Aro moikhan etia tahan la ghor te jabo. Dei, come. To David Konyak la condition tu ena ase, apni khan sob dikhi ase. Etu pet tu normal pet nohoi. Hoilebi etu phula la ase. Dhurile bi kiba ekta balloon te dhura nishina moikhan feel kuri ase. Moi doctor tu nohoi, hoilebi moi eni feel kuri ase. Aro hat khan, aro theng khan bi ena phuli ase, apni khan dikhi ase. Sabi? Etu taila condition etu ase. Aro etia tai under medication te ase, etu karne etu tu normal ase. Hoilebi ketia medication course khotom hoi, aro tai suku bi sabole napare, dikhibole napare na, aro saas lobole bishi problem hoi jai koina etu jani pai ase moikhan. Moi toh bosti te thakise, tahan toh alak bosti te ase, hoilebi moi jun, moi mon aram nohoa para moi station te punchi na, ki ase details information toh moi para dikhi dikhi kena apni khan ke kobole dibole mon jai. Kile hoile toh dunia te kisim kisim alak alak disease thake, critical hoa pichi te moikhan bedridden hoa pichi te moikhan bacha laga bi alak thake, hoilebi enaka nohoa age te, bishi serious nohoa age te ami khan sob milai kena etu David Konyak bhai tu ami khan bachai dibole paribo na nai na, etu question ekta ase. Apni etu phuli kena ena olam te saas lobole dukh pai na napai? Ha? Napare. Mane olop saas lobole dukh pai na? Acha. To etia koa nishina tai ena phuli na olam te tu saas lobole olop problem ase koise. Hoilebi details information tu moi la osor te ase, taila baba para kobo. Kida bimar hoise, kina hoise, kinaka jai ase, etu ekbar hunibo. Taila baba la para hunibo. Acha. Ami Tamlu bosti manu ase. Ami nam tu Angkhao ase. Aro ami bacha dangor wala ase. Nam tu David ase. Tai bimar hua tu 2022 November 15 para hi bimar hoi kene aha tu next year bi exam bi dia nai, aji tak school bi joa nai, enika dukh hoi kene medical te hospital te jai jai aha tu aji tak amar dukh tu kobole nohoi. Mati bari tai bimar hobo para, David bimar hobo para, mati bari kheti bikai kena etu para Napongja para manu, bosti manu para dhar loi kena aji tak enaka jai, char bar jaise. 22 November para joa to aji tak 23, aji tak enaka aha ase. Etu apni khan side te manu khan e ami ke prayer para modot pati kuribo paribo na nai, ami bi etu request kotha janai di ase. Morom para apni khan para tak prarthana para aro ami ke modot pati para line dikhabo paribo na nai. Ami aji to normal ase, David to tai phula to etu para bishi phule, dawai khaile to normal eneka hoi jai, aro dawai nakhaile to tai bishi phuli kena suku bi khulibo napari kena eneka ahise. Etu para etu Zion Hospital te treatment loi kena eneka aha ase, hoile bi phula to norokhe tai bimar to. Hoile bi ami bhabana to dusra doctor, bhal doctor aro bichari kene jabo naki. Jijon doctor khan bhal nai koa nohoi, hoile bi aro tai bimar bhal hobo karne dusra doctor ke dikhabo naki bhabna kora to ami takat nai. Etu to apni khan para prarthana aru modot pati line te olop modot koribi koi kene ami to janai di ase. Treatment te char bar jaise koise. To treatment te ja pichi te, char bar ja pichi te to bhal hobo lage to na. Hoile bi to dawai kham de to tai to normal to inaka hoi jai. Hoi. To dawai khai khotom hua pichi te to course khotom hoise bole to aru phuli phuli jai. Phuli jai, suku tak khulibo nopare. Acha, acha. Pura theng tak phuli jai. Acha, huna hisab te to ina ase ki kitia dawai la course khotom hoi jai, ina hole to same no aru bimar te ahi jai. To dawai kham de to itu normal to itu ase, pet bi phuli ase, theng bi phuli ase, itu inaka thakibo. Aru kitia itu dawai course khotom hoise bole to aru same day wapas ahi jai. To itu meaning to ki ase bole to bimar to bhal hua nai. Dawai para hi taike moi la assumption hisab te koa ase, dawai para hi taike ini control kuri ase, mane tai la bimar ke to mane dawai kha para hi to tai la, ki koi, phula to olop bhal hoi jai. To dawai course khotom hoise bole to aru same day ghurai ase bole to itu to mohan ki la problem ase mohan itu janibo lage. Itu nimite tahan la bhabna to ki ase bole to Zion Hospital la doctor khan bia ase koa la nohoi. So far tahan ba bhal ba treatment kuri na ahi ase. Hoile bi tahan alag further treatment mane alag jaga te jabole mon. Main to itu nimite tahan kile hole to bimar to actual bimar to ki ase aru kina bimar to bhal kuri dibo na itu la bhabna te ase. Itu karne hi aji itu video bana to itu karne bana ase na. Hoi, hoi. Thik ase, to ami khan koa nishina David laga problem te ami khan dikhi ase, 1 saal hobole ase etia tai ina bimar hoi na. School bi tai last year to exam, final exam bi dia nai koise, aru this time bi tai continuously ina treatment te jai thaka ba to tai school te bi regular nai. To inimite ekta bacha laga student laga life bi, ki koi, itu out of sickness para mohan khushi pai na aha la sickness nohoi, hoile bi kun bi khushi napai bimar hole to, hoile bi ina unfortunately tai ke ina log paise. Hoile bi itu karne ami khan sob para prayerly support kuribo aru mohan kiman tak mohan para tai bhal kurule bhal, completely bhal kuri dibole ami khan la opor te ase, Isor la opor te ase, ami khan sob para modot kuribo de koina itu moi la side para request kura janai di ase. Thank you so much.